جی ناظرین، تساں کی جیہڑی ماڑے پچھے نظر اچھنی ہے، او ہے مسجد۔ اس ویلے پانیاں نے اندر ہے، منگلا ڈیم نا پانی اس ویلے اپر چڑھنا پیا، جس نے او اندر ہے۔ تے اس ویلے مسجد منگلا ڈیم نے بے رحم پانیاں نے اگے مقابلہ کری رہی ہے۔ تے اس مسجد جیہڑی ہے، اے آباد مسجد ہے، اس پر بجلی نی تار وی گئی ہے۔ تے اپر اس نے تساں تکی سکنے ہو کہ اس نے اپر سپیکر وغیرہ وی لگایا ہے اذان واسطے۔ جی دوستو، السلام علیکم، امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو۔ اج میں موجود ہاں منگلا ڈیم نے کنارے، اور اے کنارہ ہے ڈڈیال نے علاقے گاؤں میرا چھپراں وچ۔ تے اس پچھے جیہڑا پانی نا ذخیرہ نظر اچھی رہیا ہے، اے ہے منگلا ڈیم۔ اس ویلے منگلا ڈیم نا پانی جیہڑا دن بہ دن جیہڑا او اپر آئی رہیا ہے، کیونکہ منگلا ڈیم نا دروازے اس ویلے کھلے ہوئے، کیونکہ بارشاں کافی ہوئی ہیں، مون سون نا سیزن ہے۔ تے اساں کی پچھے جیہڑا جتنا وی نظر اچھنا پیا، سارا منگلا ڈیم ہے۔ اے پار سے جیہڑا ایریا نظر، ایک مکان سی ہے، اس ویلے جیہڑا ہے پانیاں نے اندر ہے۔ کچھ او مکان جیہڑے او پار ہے، تساں کی او نظر آئی رہیا ہوسی، اس ویلے پانیاں نے اندر ہے۔ تے باقی اے ہے ایک مسجد، جیہڑی اس ویلے پانیاں نے اندر ہے۔ منگلا ڈیم جیہڑا ہے، او اپر چڑھیا ہے، تے جس نے اندر پانی نے اندر آئی گئی ہے مسجد۔ مسجد اے آباد مسجد سی، غیر آباد مسجد نہیں، اس نا تساں اندازہ اس تارا سے لگائی سکنے ہو کہ اے جیہڑی جائی رہی ہے اتھے بجلی واسطے، کیونکہ کھمبے اتھے تاراں نہیں لگیاں جتھوں کنیکٹ کیتی جائی سکے بجلی۔ تو اتھوں گھروں کھڑی گئی ہے بجلی۔ اتھے گھر ہے، تے اتھوں جیہڑی ہے بجلی دتی گئی ہے مسجد دی روشنی واسطے، تاکہ رات ہی اگر نماز اتھے بندہ پڑھے، راتیں نی یا صبح نی، کیونکہ اندھیرا ہونا ہے، اتھے مسجد نماز پڑھے تے اتھے روشنی ہو سکے۔ اس نے اپر زوم کری اگر دسو تو اس نے اپر مسجد نے سپیکر وی لگا ہوا ہے اذان واسطے، تاکہ اتھے جیہڑے گاؤں نے لوگ ہیں، انہاں کی اذان دتی جائے تو آواز آسانی نال جائی سکے۔ منگلا ڈیم نا پانی جیہڑا ہے اس ویلے تیزی نال اپر جائی رہیا ہے۔ اے دوئی واری ٹائم ہے کہ پانی جیہڑا ہے نا اتنے اس لیول پر آیا ہے، نہیں تے اتنا اے پانی اس لیول پر نہیں آیا ہے۔ باقی اے جیہڑی ہے کوئی بند وغیرہ بندے گئے اپنے گھراں کی سیف کرنے واسطے، مٹی نے بند وغیرہ بندے گئے کہ تاکہ گھراں وچ پانی نہ اچھی سکے۔ پانی اس ویلے جیہڑا ہے نا، ہوا کافی تیز چلی رہیا ہے، پانی جیہڑا ہے اس ویلے شناٹکے مارنا پیا، پانی چلنا پیا، اس ویلے کناریاں نی طرف آئی رہیا ہے۔ تے باقی مسجد، تے اس ویلے اس منگلا ڈیم نی وجہ سوں کافی جیہڑے نا مکان وغیرہ تباہ ہوئے، مسجداں تباہ ہوئیاں۔ اے پانی جیہڑا ہے بہوں منگلا ڈیم نا بے رحم ہے کہ نہ مسجداں تکنا ہے، نہ قبراں تکنا ہے، نہ لوکاں نے مکان تکنا ہے، تے نہ ہی درباراں تکنا ہے، تے نہ ہی قبراں تکنا ہے۔ اس نے اگے جیہڑی چیز اچھنی ہے، او اس نے اندر چلی جانی ہے۔ اس منگلا ڈیم نی وجہ سوں تو اساں بجلی تو حاصل ہوئی ہے، لیکن اس نے جیہڑا ہے نا کوئی چیز پانے واسطے کچھ قربانی دینی پینی ہے۔ اساں قربانیاں مسجداں تے اپنے آبا و اجداد دیاں قبراں نی قربانیاں دینیاں پیاں ہیاں، تے پھر جائی تے بجلی حاصل ہوئی ہے۔ کوئی چیز جیہڑی حاصل کرنے واسطے، اس واسطے جدوجہد اور قربانیاں دینیاں پھر پینیاں ہیاں، پھر جائی تے کوئی چیز وہ حاصل ہونی ہے۔ باقی اگر اساں اندر جائی سکنے ساں، اساں مسجد نا اندروں وزٹ ضرور کرانا، کیونکہ اس ویلے پانی کافی گہرائی وچ ہے، ڈونگھا ہے۔ یہ اتھے ایک ساڑے بزرگ سن، انہاں بیا کہ اس تو اگے نہ جاؤ، کیونکہ اساں اگے جانا سی ہے، تے تساں کی اس طرح وزٹ کرانا سی ہے۔ ہن او ممکن نہیں ہے کہ او انہاں بیا کہ اگے نہ جاؤ، پانی تو ڈونگھا ہے، ذرا کوئی بے احتیاطی کیتی ہے تے نیچے گری جاسو۔ تے اس وجہ سوں اساں معذرت کرنے کہ اساں مسجد نہ جائی تے دسی سکنے ہیں کولوں۔ باقی زوم کری تے ایک باری پھر دسی چھوڑو۔ مسجد دسی چھوڑو، اس نے منار وغیرہ، باقی مسجد جیہڑی ہے صحیح سلامت ہے۔ اسی نیچے ایک دیوار ہے، وہ بلاکاں نی تازی بنائی گئی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ مسجد واقعی آباد سی ہے۔ باقی کچھ جیہڑے اتھے مقامی بندے، وہ اس ویلے اتھے نہائی رہے۔ تے باقی یہ پورا جیہڑا نا علاقہ ہے، اسی یہ میرا چھپراں ہے، پار جیہڑا علاقہ ہے، وہ رائے پور نا علاقہ ہے۔ اس تو اگے چلے جاؤ تو پھر تھن پہاڑ والا ہے، تے سملوٹھا وغیرہ اچھنا ہے۔ باقی اس تو اگے ادھر چلے جاؤ تے سائیں نی بن نا علاقہ ہے، تے باقی یہ نال تساں تکی سکنے ہو مکان نے، جس تیزی نال پانی اپر جائی رہیا ہے نا، تے یہ مکان بھی لگنا ہے کہ پانی نے اندر ہی ہوسن۔ تے اس تو اپر چلے جاؤ تے ڈڈیال شہر ہے، جتھوں گزری تے بندہ اتھا اس علاقے چ اچھی سکنا ہے، کیونکہ باقی اور کوئی راستہ نہیں ہے ادھر اچھنے واسطے۔ ایک لنک روڈ اچھنی ہے ہوٹلاں والی گلی سوں، تو اتھوں بنا بوائز کالج ہے، اتھوں یہ نیچے اچھنی ہے روڈ، اتھے توڑ پہنچی اچھنی ہے۔ تو باقی اس طرح ادھر اور کوئی راستہ نہیں ہے اتھے اچھنے واسطے۔ باقی اس سائیڈ اگر چلے جاؤ تو ادھر ہے پچھے پرانی ڈڈیال، جدھر مسجد، کلروی مسجد بھی ہے، حجیرہ وغیرہ، پرانا ڈڈیال جسی آخنے ہیں، ادھر بھی جیڑا ہے نا کافی جیڑا ہے نا وہ تاریخی مقامات ہے ادھر۔ جیڑی اج نی ویڈیو سی ہے، وہ منگلا ڈیم اور اس مسجد پر سی ہے۔ انہاں منگلا ڈیم نے بے رحم موجاں پر، جیڑیاں اس طرح پانی چلی رہا ہو یا تیزی نال جیڑا بڑھی رہا ہو، اس پر سی ہے اور اس مسجد پر سی ہے۔ تو باقی ہن اساں مسجد نے اندر تو نہ جائی سکنے کہ تساں کی مسجد دساں یا اس ویلے اساں اسی تساں کی باہروں ہی دسی سکنے ہاں، اور اس طرح تساں کی اساں باہروں جتنا ہوئی سکنا، اساں تساں کی کیمرہ ماری تے او ضرور دساں ہاں۔ باقی جلنے آں، تساں کی اگے اس طرح ہن باہروں وی وزٹ کرائی ہونے ہاں مسجد نا۔ اے مسجد نا بیرونی حصہ ہے۔ اس ویلے مسجد جیڑی ہے پانیاں نے فل اندر ہے۔ اے تساں کی تار نظر آئی رہی ہے، جیڑی بجلی واسطے گئی سی ہے اتھے، کیونکہ راتی اور فجر نماز پڑھنے واسطے اندھیرا ہونا، اتھے وہ گئی سی ہے۔ باقی اے اپر جیڑا ہے وہ لگا ہوا ہے سپیکر، جیڑا اذان واسطے لگا ہے، لوکاں کی سدنے واسطے، "اچھو نماز نی طرف، اچھو نماز نی طرف۔" اے مسجد نا بیرونی حصہ سی ہے، اے باقی جیڑا ہے پانی جیڑا دور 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 تکر جیڑا ہے نا وہ پھیلیا ہوا ہے۔ تے باقی تساں کی کچھ جیڑا ہے اتھے نال آبادی وغیرہ بھی نظر اچھنی ہوسی ہے، جیڑی بالکل ہی تساں چیک کری سکنے ہو۔ اے پانیاں نال ہے، اگر اسے طرح پانی بدھنا رہیا، ایک دو دھیاڑے نے اندر لگنا ہے، اے مکان جیڑا پانیاں نے اندر ہی ہوسن۔ باقی اگر مسجد نی سائیڈ واپس اچھا جائے تے اس نے نال ایک امب وغیرہ لگے ہوئے۔ تے اے نال کوئی مکان سی ہے، جیڑی اس ویلے اس نی چھت ٹہی ہے، کیونکہ پتہ لگنا ہے پچھلی واری پانیاں نے اندر آیا سی۔ باقی اس نے پچھے جیڑا او پرانی ڈڈیال نا علاقہ سی، جیڑا اس ویلے پانیاں نے اندر ہے۔ جی، اے مسجد نا جیڑا ہے، اے فرنٹ آلا حصہ ہے۔ باقی تساں کی نال جلنے آں، اس نا بیک حصہ وی چیک کرائی ہونے آں کہ پچھوں بیک سائیڈ سوں مسجد کہہ جی ہے۔ اے مسجد نا بیک حصہ آ، اے تساں تکی سکنے ہو۔ اے بیک حصہ، اس سائیڈ سوں سپیکر صاف نظر آئی رہیا، اس سائیڈ سوں کیونکہ اگے مینار سن، نہیں نظر آئی رہے سن، تساں تکی سکنے ہو اوپر اے سپیکر لگایا، باقی اس نا پچھے محراب ہے۔ اے باقی اے پانی، اس ویلے تساں تکی سکنے ہو شناٹے ماری رہیا، تے شناٹے ماری تے ساڑی سائیڈ ہی آئی رہیا۔ جی دوستو، اے تساں تکیا ہے جیڑی مسجد اندر آئی ہے میرا چھپراں وچ، تے باقی مکان جیڑے تساں دسے او جیڑے اس ویلے پانیاں نے اندر کچھ آئے تے کچھ آئی رہے۔ تے باقی ساڑی ویڈیو اتنی سی ہے، تساں کساں اجازت تے دعائیں یاد رکھیا۔ خدا حافظ۔